De esta manera, lazos de amistad y hermandad entre los pueblos originarios, los ayuujk ja'ay. El municipio de Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, a través de la Regiduría Municipal de Deporte, ha organizado un festival de músicos que está sujeto bajo el siguiente orden. Como número 1 tenemos ofrecimiento del programa a cargo del regidor municipal de deporte, ciudadano Graciano Díaz Gallardo, por lo que pido al público le brindemos con fuertes aplausos. Meets mëku'uktëjktë, meets ya'atyëjktë të'ëxyëjktë, u'nk una'jktë, pën jaty xyatimiente të jya'të. Dios kujuyëp ku jatë'n ja aw ayuujk të xmatowtë maa jaty ja awa'atso'n ja wejtso'n ëëts të npëktaaky. Ëxaam jatë'n ja tu'unën ja pëjkën nyëktu'uyë'ëy mët yatë kutunktë, mët yatë ja u'nk una'jktë mëti ëxaam tuna'ntëp. Maa jaty ja xuxpëtë ja wojpëtë najkëxa'antë yatë ja tyu'unën ja pyëjkën. Jëts nayjatë'n nyajamyetsëkëtë jëts ja ixyë ja jawë tpëktaka'antë. Namay të nyajabyetsëtë, namay të tnëkajpxtë ya'at, maa jaty yikpaaty ja u'nk ja una'jk, jëts tjatëkëtë yatë ja ixyë, yatë ja jawë. Oy meets jam x'extë, jam xkootë tso jaty ja u'nk ja una'jk ja xyuxën ja wyojpë nëktu'uyë'ëya'antë, pues Dios kujuyëp meets mëjk mëtsyëp, jëts nayjatë'n ja myët'ajtëntët, jëts nayjatë'n nëkjotkujk'ajtëntët jatë'n ja u'nk ja una'jk ja tyu'unën ja pyëjkën nëktu'uyë'ëtyë. Nayi way ya'at xëëw ja wejën ja kajën jëts ja u'nk ja una'jk nëmpa'extët tso ja xuxpë wojpë ja xuxën nëktu'uyë'ëtyë. Tëkatyi'në ëxaam nëpëtsëmnë net, maa jaty ja u'nk ja una'jk ja xuxën ja wojpë nëktu'uyë'ëtyë. Tëkatyi'në net nmatoontët ëxaam ja xuxën ja wojpën ti jaty japtë tanëpaattë. Mëku'uktëjktë, tsënëtë po'kxtë, extë, xëpaattë, nëjxëmnë yaa mëtë u'nk mëtë una'jk, jëts jatë'n nëktu'uyë'ëyën yatë tu'unën ja pëjkën, mëti ya'tpë semaan yiktanëpaaty, jëts jatë'n jotkujk'ajtëntët yaa pujxkëjxp kajpkëjxp, jëts ya'at nëkmëjanët, nëkjantyëtët, nëkkaja'anët. Meets, Dios kujuyëtëp, tsënëtë po'kxtë, wan n'ixëntë, wan njawëntë. Dios kujuyëtëp. Dios kujuyëp mëku'uktëjktë ku ya'at xnëkapootstë, xaxontaktë ku ja kutunktëjk katë'n ya'tpë xëëw, ya'tpë et ëxaam tanëpaatë xarë'n ja jotkujk'ajtë'n ja namyujk ja winma'ny, ëxaam ya'tpë xëëw, ja xuxën ja wojpën mëtu'uk yatë una'jktë, yatë mëku'uktë pën ja xuxën ja wojpën yiktu'uyë'ëtyëp, nyaxëëwijtë Leo y su grupo de ensambles. Jaa pë tsyu'unët mëmintë, jaa pë winma'at mëmintë, mëti xëëwijtëp Ka'anë, ka'anë. Jatë'n tsam tijnëm, ka'ats jatë'n nuktsojknë. No más. Ja'ayë xa mëtu'uk net myo'otëp, jats net myamatsk Të ka xëëw y'atëkënë. Jats net mëtëkëëk jatë'n nat xëëwijtë, Desmiats. Kuts nukmatoontët, wan tuknaxtë xya yatë xuxpë Leo y su grupo de ensambles. En esta primera participación del Festival de Músicos tenemos la presencia del grupo Leo y su grupo de ensambles. En esta ocasión, en carácter de festival de esta primera Olimpiada Regional Ayuuk 2017, van a interpretar tres melodías. La primera, No más o Ya no más, es la primera melodía. La otra, Se ha ocultado el sol. Y la tercera es de la inquietud, la inquietud de la juventud o de las personas. Más o menos se interpreta el desmiats, eso es lo que dice. Vamos a escuchar, pero antes que nada, brindemos con fuertes y calurosos aplausos. Sí, ok. Bueno, meets mëku'uktëjktë, Dios kujuyëtëp ku meets mja'të naytë'n. Ëxaam, este, Lino ja xuxpë tnowtsoy, Dios kujuyëp meets xuxpëtë naytë'n ku të matsojumpette. Naytë'n njootë, este, jëmyë'n maa nyatsi, jabëktookam, pero ka'anëm tëy xonëk tajatsyë, yë pujx, yë maaty, jap nëën të kitsu naytë'n yo'oyë. Neka pachin de maguk, neka pachin de hapia nya au nya ayuk mida yik teh paha ka ana. Ka ana nabiandun, ka ba ka tseg, ka ba kana uchun, ha di di ye ya ye sa Yesu sa diak diak. Wana ka ba su na shi ku na tsana ku na na ku shi ma su na mo. Lo que acabamos de escuchar es el tema de No más, no más violencia, no más maltratos, no más miedo. Fomentemos la hermandad, fomentemos esta unidad a través de diferentes actos, como en este caso la música. Esa es la primera melodía, el primer tema que nos han regalado el grupo Leo y sus ensambles. A continuación, Tëhkashë yalgëri. Sol. Vamos a escuchar cómo interpreta esta melodía y este tema musical. Pero antes que nada, vamos a regalarle con nuestros fuertes aplausos para que este músico se anime. Bien, mientras ecualizan, mientras ven allí el sonido, en este momento hay cinco micrófonos en la cancha y que cada micrófono, pues, están los instrumentos, pero también aquí los que controlan este equipo también están viendo. Mientras aquí están acondicionando el maestro Leo y su grupo de ensambles. Sí, bueno, aquí ya no. Bueno, yo, esta canción tuve, maestro Anastasio Cardoso Jiménez, le iha, poema escrito para niños, ¿no? Ta ja xëëw yadëkëny, ha itsi, ku ja xëëw nyaxy, ku pyëti'iky, ku pyëtsëmy, ja yoots mëët nyapayë'ëyë, ku jyaxnë ja myajojnë jate'n wa'a. Moye të xëëw japy, ku japy pakëny, ¿no? Ku tsop tsko nam, jate'n xo'on nyas, ku po'o tsop putsen. Bueno, ha mi rupal ma do. Ta hashö ya daganya, öbün ta nyökshna. Hats ha yots tsim bia yö yö. Tuk hapi duk pagan, hats ha yots tsim bia yö yö. Tuk hapi duk pagan. Hadena hübia tenya. Mad hashö nya bia yö yö. Mad ha yots nya bia butien. Tuk hapi duk pagan. Mad ha yots nya bia butien. Tuk hapi duk pagan. Nayiden tsim kyo tsü ka a di tsim kya ri. Ku hashö ti kya ri. Hats hapi ti tsigei. Ku hashö ti kya ri. Hats hapi ti tsigei. Haden ha hübia tenya. Mad hashö nya bia. Mad yots nya bia butien. Tuk hapi duk Pagü. Bueno, mëku'uktëjk, nëkëpëjchëntë, nëkëpëjchëntë, jate'n të tsyëk pëtsëmtë, Ta ja xëëw yadëkëny. Pën yë'ë jatë xuuxtëp wojptëp, jate'n nyachëtijëtë Leo y su grupo de ensambles. Txam ja tu'uk, txam ja tu'uk ja suun nmëmende, txam ta ixpatë, ja xëë tijtë Desmiats. Mja'ay meets, mja'akyukëp meets sutso yë jatë'n tijtë. Pero ka'ap atëm ja suun nmatyayëntë, wants patmatyayëntë ixam ja suun, sutë'n yë'ë tyik suun pëtsëmtë, yë Desmiats. A continuación, vamos a escuchar otra melodía titulado Desmiats. Leo y su grupo de ensambles en esta primera Olimpiada Regional Ayuuk 2017, en que esta noche estamos en carácter de festival de música. Aplausos para el grupo Leo y su grupo. Se valen las palmadas. Süzümet. Ka yo tsimge rik wa'am da wok tup süzü nde mhot ngubat. Kumesh kok namaziaok. Puwa shadum sham ho. Yuk, yuk hot padum zno inde mo ho, hu de mo ho, chako este mo ho, chibi este. Bueno, nëmë majo'o wyët sej wyonë të tsa chiwi'ix më tsa në chibyom. Nya tsa ko, të tsa ko, kyudëkë, nya noxkom në tyjak tsim pëk këxë tës. Bueno, kaxë tsim tsim jo'ot mayo'okën pë kaxë. Samay mo gon. Nung de desmiot sa, na Víctor kian. Sale, jatu'uk. Nëkapëjtsëntë mëku'uk. Ma tëë yak'ëxpëjk, wa'n tyëjk'jawë, yak ma wa'n tyëjk'jawë. Dios kujuyë. Jëts mëku'uk, wan nëkapëjtsëntë, nëkapëjtsëntë yaatë ja xuuxpëtë pën ixyam nayëte'n yaatë nëjkx tu'ntsojkëtë ixyam, tsyëkmëjëtë tsyëkjantsyëtë ja xëëw nayëte'n ixyam mëti'ipë yaatpë xëëw yaatpë et'äjtën tanpë. De esta manera hemos escuchado la participación del grupo de ensambles dirigido por el maestro Leovigildo Martínez Vázquez. Gracias por estos elementos músicos y vamos a brindarle nuevamente con fuertes y calurosos aplausos. Estamos en fiesta. Tlahui está en fiesta. Esta es la Primera Olimpiada Regional Ayuuk, que por cierto está encendida la antorcha que está, pues, rumbo al cerro Zempoaltépetl, cerro de 20 picos, que es en este momento la antorcha que simboliza que estamos en la actividad de la Primera Olimpiada Regional Ayuuk. Mëku'uktëjktë, xa jatu'uk myätsta ja xuuxpë. Nayëte'n myentë jya'të yaa, ës tyëkmëjëtë tyëkjantsyëtë yaatë xëëw tu'unën, mëti' yaa mëktä'äk tëpäät, yaatpë xëëw, yaatpë. Pën ja mente jawëta, mëti' tso'ontëp jokäm. Jokäm tsyo'ontë, xa yaat myentë mëjä'ättë yaatë suunë, ja xyëëw'äjtp. Ja yaa'tyëjk jotkujk. Pën ja yaa'tyëjk jotkujk. Ja xyëëw'äjtp. Mëxä ne't mëto'otë pëläntëk näxtë, ja yaat nayëte'n tëkapëjxën të mëjk ti ka'ay, ti ka'ay, ku nätyëm sekëtë, të jam yaats mentë, yaats jä'të. A continuación, tenemos la participación y la presencia del grupo de músicos que proceden de la comunidad de Texas de Tlahuitoltepec, Mixe, denominado Agrupación Texas Band, y van a participar con el tema musical titulado El hombre. Teódulo, están haciendo acto de presencia en la cancha y vamos a escuchar, mientras ahí también los elementos que controlan los micrófonos están acondicionando. También estamos haciendo extensiva que la radio comunitaria Jënpoj realiza sus actividades y pasa y extiende el mensaje y la participación que se hace en Tlahuitoltepec hacia sus hogares, hacia donde se encuentran ustedes, hasta donde llegan los medios de la radio comunitaria Jënpoj. Este evento es en carácter de festival, no es concurso, es una convivencia musical que en esta ocasión y en esta noche estamos disfrutando. Ahí nos indican de momento, cuando ya esté todo, para dar principio y seguramente lo tenemos que iniciar con fuertes y calurosos aplausos. Parece ser que ya están listos. Con ustedes, la agrupación Texas Band. Pedimos al público para que brinde con fuertes y calurosos aplausos. Con su bailarín. Mëku'uktëjktë, nëkapëjtsëntë ja yaatë tyxëëw'aty ja jotkujk jaa'y. Jate'n yë amxänët ti yaa'tyëjk jotkujk, El hombre alegre. Acabamos de escuchar el tema musical titulado El hombre alegre, que por cierto, así como entonaron, como dieron la música, también hubo alguien que representó a través de su baile, su danza, y dándole vida al sentido del hombre alegre. Pues decíamos que estamos en fiesta y también aprovechamos este espacio de las actividades que se está llevando a cabo, que hoy precisamente también iniciaron los que están participando en pintura, en pintura que seguramente el día de mañana vamos a estar apreciando, vamos a estar dando nuestro punto de vista, la interpretación de los dibujos que hoy tuvimos la oportunidad de ver, lo están haciendo abajo del municipio, del Palacio Municipal. Qué bueno, y también siguen las actividades el día de mañana. Pero hoy estamos en el Festival de Músicos. Tun Ääw, Piedra Sagrada, es la siguiente participación que trae el grupo del ensamble Legado. Ja xëëw xa yaatë jatu'uk suunë mëti' myëmentëp yaatë xuuxpë wojpë jatu'uk piky Tun Ääw. Ja mä yëk'akujk yëk'akä'äkë ku ja jotmay yëkmëtä'äty. Ja yatë xyayëk suunë pëtsëmtëp, tsyanëpatëp, tsyam ëts nkyë jatë, tsyam ixyënë yatë nayëten, tijaty yëk tunk patu'antëp. Yatë ja xuxpë ja wojpëtë. Nayëten nën'ixënët, nëwanakënët jam tsyëkëtët, ja pa aw, ja pa ayuujk, ko nëmakoxk, pero kapëtii, wa yatë ja xuux mujkën, yëtë nyajts namyukyëtë, yajts mentë, yajts ja'atë, kapë tsyëm jatën, pero tsyam ëts nuk'ixënët pën jaty mentë patëp, xyem maja'atë mëtë wyojptëp mëtë nyajptëp. Nayëten ja makow. Tsyam ëts nayëten ja pux mëti'ipë amxan acordeón ku yikpen jats wina'an. Mëku'uktë jatë'n axaya'at tii tsyam tsam tsoktëp tyaat pëxëw tsyam pëkta'akantëp xu'uxantëp ja mëti'ipë Tun Aaw. Estamos en fiesta. Estas son las actividades que se está desarrollando, iniciado desde el día de antier con la inauguración, sí, el día de ayer y que sigue el día de hoy y seguirá el día de mañana en los finales hasta culminar el día 22 de abril. En esta tarde estamos en un espacio que se designó para disfrutar de las melodías en vivo en esta cancha deportiva de la comunidad de Santa María Tlahuitoltepec, Mixe. Como también se está transmitiendo, tomado directamente aquí en vivo, y que la radio Yin Et lo está transmitiendo en video en vivo que seguramente se está trasladando a diferentes lugares. Está en el www.yinetradio.com, en FM 89.3. Saludos para todos los que integran allí, este, de la radio Yin Et, que en esta ocasión también están contribuyendo y compartiendo lo que se está realizando en esta bella comunidad. Ustedes dicen si ya está listo para iniciar. Falta. Ahí todavía están con el audio, con los micrófonos, para que todo, todo salga bien, esté todo preparado. Con ustedes, el ensamble Legado y de la música titulada Tun Aaw, Piedra Sagrada. Brindémosle con fuertes y calurosos aplausos. Sí, es algo de rap. Espero que les encanten. Este es algo que vamos a interpretar. Espero que les guste. Bueno, esto es... Bueno, el amigo Aristeo hizo todas las... todos los compositores, es algo que estamos acá estrenando. Espero que les guste. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, ah, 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 J K. Es algo del tema que suena. Tu no, go, go. Yeah, ah, ah, ah. Yeah, ah. Yeah, ah. Entro acomodando estas rimas como de costumbre, como el cerro Tempualtepec, como el pool de Pache y el Tamal. Esto suena, mira cómo vamos acomodando. Leyendas y mitos redactando, leyendas y mitos redactando, que los abuelos dejaron. Mira cómo suena esta rima que toda banda se pone alegre. Sonando sin mito redactando, sonando sin mito redactando. Yeah. Ah. Ah. Yeah. But to know how go go, and how go go, know how go go, how then it go, go go, how go know, how then it go, I know the go, how then it go, go go, how go go, how then it go, go go, how then it go. Yeah. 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 Ah. Yo soy Mije, lo grito orgullosamente. Yo soy Mije, lo grito con toda mi gente. Aunque me mires diferente, sé que me falta un poco más de talento, pero nunca. Simplemente pego duro como el cemento. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Ah, ah, ah. Yeah. Mëku'uktë, wa'n nëkëpäktsyëntë xyaty nayëte'n jatukpëky ja suunë, xyaty ëts n'ijxën, xyaty ëts nëjawën ko ja suunë tëkatsy, tëkatsy, tëkatsy ja suunë nitu'uk nitu'uk tpëkta'aktë, tum jap ëts nëjawën. Xyam ja'a jatu'uk este pëkta'akwa'antë, wa'ns tukmëto. Bueno, esto, lo que sigue, esto se llama La Piedra Sagrada del Rey Condoy. Espero que les late esta rola. Bueno, también está, también con el amigo Aristeo hizo todas las composiciones de la base y también las rimas. Bueno. Yeah. Esto es algo JK Mixes. Yeah. El cerro. La piedra sagrada de Rey Condoy. El, yeah, ah. El cerro Piedro de la piedra sagrada, andamos cultivando el maíz, andamos dentro con todo, toda la banda que empieza todo, vamos sonando con el trombón y también todo lo que son de la música. Mira cómo suena esta banda. Mira, con el sax, con el este, con el acordeón, andamos sonando, mira, mira qué les digo, mira cómo yo te digo, mira, improvisando, mira, ah, yeah, al subir a la Recondoy, llevar, llevar las tortillas y un pulque y tamal. Cargando el pollo, Y un piquete de mezcal. Yeah. Ah. Yeah. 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 Ah. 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 Yeah. Ah. Ah. El cerro, la piedra sagrada, andamos cultivando el maíz. A toda la banda, todo vamos sonando con los trajes típicos y también el secán, andamos retumbando pa' que suene mi cultura, mi gente. Mira cómo sonamos de la piedra, ah, dando unas ofrendas para que la gente que ande pa' que tenga dinero y, y también su salud. Ahí el rey Condoi nos da las ofrendas para la vida sagrada. Yeah, ah, yo salgo. Yeah. Yeah. Muchas gracias. Dioskujuyëp. Dioskujuyëp, mëku'uk yë xuxpë wojpëtë ko xyam jate'n ëts nanky'ijxëtë ko ja tsojkën tpëkta'aktë, tum jate'n nëte'n pyëtsëmy ja tsojkën ko yatë jate'n xi'iky ëts myentë ëts jatë tëy tunkatë, tëy xyëtëkyujtë ko jate'n namay xa'ay ëts jatë, ja të xëwatyë ja Javier pëtun'äw, jats yatë, pues, nayëte'n të xyë este piedra sagrada. Wa'n nëkëpäktsyëntë nëte'n yë mëku'uktëjktë, pues, este yë, nayëte'n tum namajääw tëkëy ko xyam jate'n xyikmëjatë xyikjantsytyë. Nëkëpäktsyëntë. De esta manera hemos escuchado las dos piezas del grupo musical Ensamble Legado. Esta es la forma en que estamos compartiendo, están compartiendo la música y disfrutando los que se encuentran acá presentes y que seguramente está llegando al oído en sus hogares o donde hace posible la transmisión de la radio Jënpoj y la radio Yin Et. Qué bueno que también ellos se encuentran presentes, que están presentando y están transmitiendo video en vivo. A continuación tenemos otro gran grupo musical que se presenta el día de hoy. Estos grupos se les denomina Los Bellos Amantes. Traen dos melodías que nos van a interpretar. La primera es Mi prima Rosa y El chivito desnutrido. Vamos a esperar que pasen donde se encuentran estos grupos, Los Bellos Amantes de Texas. Mëku'uktëjk, yë xa mëntë, yë jatë'n tsuj, yë tsojk nëtmëtä'ättë. Tsujk ana ja tsojk nëtmëtä'ättë. Tityi xa kyowantëp, kowantëp tyam yë'ë, ets nayë'n ta jatu'uts wa'antë xam ja kipya tatsa'anta, yantyë tsakowtë. Ja suun txëw'atwa'an Jantsy Rosa. Ja kiixyë, myëtu'uk ja suun. Jats jatu'ukpë, ja Tsapajx Parë'ëts. Jata'a kiixyë, majtsk ja suun xats mëmëntë, mëku'uktëjktë, ti ka'ey ko jatë'n natsmëtsëkyëtë, yatpë xëëw, yatpë xyam, ya'at xyuk mëtoow'intë, xyuk nëjkawëntë, matëm xyam nayë'n ijxëntë, jawëntë. Xam ta ijx ta patë yata ja micrófono, ja pujxpë të nayë'n yiknaxp ya'at mëjk, ti tsa jats tyam yikwina'antë, xam ja kowë, xam tsa ja kojkxën, mëti'am kojkxtë, yikwina'antëp, nayë'n ja tapëkotspë, ja nayë'n ja pujxpë. Pues wa'ants nënëjkxëntë, sutsë ya'at yikwina'antë, nëti suun ja xëëwatspë Jantsy Rosa, jats ja Tsapajx Parë'ëts. Ma yë tsyoon yë xuuxpë, yë koopë, yë kë'ëtpëtë, xam jatëkojk. Dios kujuyëp ku myëntë, wa'n nëkapojktsyëntë nëtëkiiyë. Bueno, pues mëku'uktëjktë, tyam ëjts nëkajpxnë ma ja'y, xam ja ëkataw, jatëkojk, pues nëkajpxnë ma ja'y la grupo. Wa'n mëmin mëjaty, pues të Javier nëëma, mëjaw min ma nijpëtsëm. Pues kuya ta axëëntajtën, uk ja ajtsën, pues yë Javier. Yë'n ka yiko, tsëkoy ku tyot may. Paty natsmin, natsa'ats, natsmin ja'y, ku nayikmin, nayikojy, ja tantsun, pues ja mëja'a kutsonp, nats ku wa'anp min ja mëja'a ijtsën. Syuun natu, ja ajtsë ko pyëtak mëmin ma, pues mëts jamnë jëm natëtët, ku m natëtët, pues jamnë jëm mak sut, jamnë tyot, jamnë katot, pues mak sut. Dios kujuyëp. Wa'n jayi'n suun xëëw Mi prima Rosa. Jayi'n grupo Los Bellos Amantes de Texas. Dios kujuyëp, mëku'uktëjk. Aslim ja ja'y. Mëku'uktëjk, pajktë, nëkapojktsyëntë. Bueno, mëtu'uk ja yë xëëwatsp Jantsy Rosa, Mi prima Rosa, ja kyëxëxa. Sa tsyë wina'an nëtë yë Tsapajx Parë'ëts. El chivito desnutrido, la siguiente melodía. Adelante. Samrenia, skohte. Dios kujuyëp yë xuuxpë, yë koopë, yë kë'ëtpëtë ku yam nayë'n xatsyikxapajtsën, xatsyikxa'ijxëntë, ja jatë'n nyax atijëtë, pën jajta patsojkën, Los Bellos Amantes. Acabamos de escuchar la interpretación del grupo musical Los Bellos Amantes con dos melodías, Mi prima Rosa y El chivito desnutrido. Gracias por la participación. Esta es una convivencia, esta es la alegría y que también estamos, pues, realzando, estamos llevando a cabo de esta manera la primera Olimpiada Regional Ayuuk 2017. A continuación contamos con otro gran grupo musical que se le denomina Xëkëteew y nos va a interpretar algunas melodías. Uno de ellos es Los efectos del alcohol. Pën xa mëntë, pën xa jajtëp, ja xëëwatsp Xëkëteew. Ja yë mëntë jajtëp, jatë'n tsyika xuux, suun yikpëktaktuk, jatë'n ja xëëw të tmo'otë, jantsy miknë ayoop pëkye. Wa'ants tukmëtoow'ëntë sa'n ja'pë nëtë wina'an. Wa'n tukmëtoow'ëntë, wa'n tuknaxtë, naxtë, naxtë, jats nwa'antë të ja'a n'ijxëntë nëjawëntë, pën jatyë tën ja'pë, ja Xëkëteewtë. Mëku'uktëjktë, ti ka'ey, ti ka'ey, mientras xa nyaxtë ja una'jk, tu'uk nayë'n xam yë jënë pujx xyikijxy, micrófonos yikijxy, jats nayë'n, este, pues ya'at kajpxy pyëtsëmy, nayë'n yikkajpxnax, Dios kujuyëp ja mëjja'aytyëjktë, ëxata mëjja'aytyëjktë, ja yakjujky'attë ëk jamëm, ka'at tsyäm jatë'n nayë'n, pën ja winma'any ojts nayë'n tyikajtë, suts ja xontajkën, suts ja xëëtu'unën, suts ja namyëkajpxën, namyëxëkyën nyax, ya ayuujk ja'ay yë ijty. Jatë'n nëpojty xëmë 30, 35, 40 jëmëjtë ojts yiktso'nta'ktë, jatë'n ojts yiktij campeonato regional. Najja'amyajts në ta jatë'n mëjja'aytyëjktë sa ja xëëtu'unën, sa ojts yikmëj'aty yikmukpety, ma ja xëëw ijty yiktun, ma ja tsapujx, ma ja tsakap. Jatë'n ijty awëtity wi'n jëmëjt, wi'n jëmëjt. Jats nëkxa jatëkojk yikja'amyajtspë. Ja nayë'n xa të, pues ja kutunktëjk, nayë'n tkajpxtë tmatya'aktë, të ya'at nayë'n yiknëjkawë. Jats nëkxa myiktuny mëtëkojk, xyam jatëkojk, ja'pë winma'any yikja'amyetsy, mëti amaxan yiktij Olimpiada Regional Ayuuk. Ja yiktij, ka'ap ja ya kuyajtën, ka'ap ja ya ja pelettë kuyajtën. Nayë'n xap ja ëx musa'anixën të ja ajtsën. Xam ja xuuxën, ja wojpën. Xap nayë'n ja uukpëtë, xa jotspëtë, pën jatë'n ja winma'any nyëkajtëp. Mëjëp kajap tsyë nyaty nëjkx, mapaat yatë jap kya'ijtnëm, tsyäm ojts ja'pë xëëw, ja'pë jëmëjt ojts yikijxy. Ku ja nayë'n ijty ja ka'amayën, ja kuta'ayajtën, tëkiiyë. Pues tëka'ajy, tëka'ajy, ku yä'ät jatë'n tsyo'ntä'äky, yä'ätpë xëëw, yä'ätpë et, jatëkoojk yä'ät tsyo'ntä'äky Xaamkëjxp. Pues jatë'n sin ki wish ku myajë et kyajä'ät. Ixama tamatsoktë ja u'nk ja unä'äjk, ja xuxpë ja wojpëtë, myëntë jyä'ätë, ets xaam natë'n pëktä'äktë ja ejxpajt, tam ja ejxpajt natë'n xap n'ijxyëntë, mä yä'ät nmëku'uktë pën natë'n tsyo'ontë myajtstë pajën. Xap ja radio Yin Et natë'n xap tsyiknajxy, oy ja nmëku'uk yää käjpëntë, pëtë ejxpajt pakäjpxy, jatë'n xam jexy myixtë este winkon, jatë'n ja ejxpajt natë'n kyaxi'iky, xats natë'n ja radio Jënpoj, xats natë'n tsyiknajxtë yä'ätpë xontäjkën mëti yä'ätpë xëëw, yä'ätpë et yikpëktä'äky. Jam ëjx nëkäjpx unä'äjktë pëntë yä'ätë käjpx xami jëni pujx, ets yikxon käjpx nyajxt, tii nyajxt, mëti ixa yä'ätë xuxpë, ja kowpë këtpë myëntë myëjä'ät. Yë xëkëtëw, yë natsyimtsojkp mëti ja kowpë, xaam n'ijxyëntë namaktash ki xamtë jats tunk kow, xam myëmëntëp myëjä'ättëp. Xëkëtëw yë nyajxyëti, yë nej na ja, patëm nayitë'n ja jää'y mëti jantsy na, mëti mëjk winmä'äny, ku kyootsë, ka'ap ja yikma'ay, ku jatë'n este, pues mä ja tsënääyën tanääyën nyajxy, ja yuuk ja pëjk, ets näjx kamwëm kamjot, jatë'n tsa jää'y ja xëkëtëw, mëjk ja winä'äy. Jats nyajxyëti yë'ë të, tii tsyunë xëëwtë, ja akijy xëëw'äjttëp, ku ja anë yikxon yik'ayoyëtë. Wantsyë su'un nëtukmatyäjkyëm, tsa nëtë'ën este yë'ë tëkyu'un'äntë. Mëku'uktëjk, ta jyawë yapätnë. Wan nkapëjtsëntë, wan nkapëjtsëntë, pät të pëtsa natë'n ta xontäjkëntë na xëm, në yam. Tsyim jawaan jyawë, xami jëni pujx yë' amjyawë, oy kanajxy. Jatë'n nyatsëk ki yikxon nyajxy ka, ets natë'n nyikmëtoot ka, ets pën ka yää ajtp, ja ku yä'ät jäkam, mi natë'n nya'at, pues wan ja atukyëm. Xaam tatsyim ja tun'oyëtë ta, mats'oyëtë ta. Tëkatë este, mä jatsi ja mëk tuny yikmatsyëk. Dios kujuyëp mëku'uk, yë unä'äjktë yë kowpë, yë kojtpëtë pën nyaxëtëkëp xëkëtëw, pues të yä'ätë su'un nyapëktä'äktë, jatë'n nyaxëtëktë, ku kanë yik'ayoyëtë jantsy, jatë'n su'un nyaxëtë winä, natë'n jatë'n tsyim nyayjäwëyëntë atëmtë yiknay'ayowëm. Pues gracias por la participación del grupo de músicos que participaron con las cuerdas, guitarristas, y interpretaron los sones mixes. Gracias a ellos. Y vamos a continuar, vamos a continuar. Hay otro grupo musical que también nos van a regalar con su música viva. Y esos grupos son agrupación Texas Band de la comunidad de Tejas, Tlahuitoltepec Mixe. Vamos a ver nuevamente esos jóvenes, hay integrados de jóvenes y niños, niñas, muchachas, y que también hoy nos acompaña en este festival de música. Vamos a recibir con fuertes y calurosos aplausos. Nëkëpojtstë mëku'uktëjk, xyam nyajxtë yä'ätë unä'äjktëjk xuxpë ja wojpëtë. Wan taxontäjkëntë. Nos van a interpretar con el tema de la melodía China de los ojos negros. Ellos lo saben hacer y hoy nos lo van a interpretar en esta convivencia musical de la primera Olimpiada Regional Ayuuk 2017. También están tratando de acomodar los micrófonos, a ver si sale bien el sonido para que se pueda apreciar como ellos lo saben tocar. China de los ojos negros, a cargo de la agrupación Texas Band de la comunidad de Tejas, Tlahuitoltepec Mixe. Señoras y señores, con ustedes la agrupación musical Texas Band. Con ustedes la melodía China de los ojos negros. Esto ha sido China de los ojos negros que toca a manera de la agrupación Texas Band. Aquí el público pide otra, pero pues ya están saliendo. Gracias, gracias, jóvenes, gracias, músicos. Vamos a despedir con fuertes y calurosos aplausos. Mëku'uktëjktë, jatë'n yä'ät jatë'n ats mëtoy ta xuxpë ja wojpëtë. Ixaam tsa ja kutunk tyäkwa'antë ja ää ja ayuujk, ku yä'ät jatë'n yik'ijxy yikjäwë yakëjxë yapätë, xaam patmëtow'äntë jats natë'n pues tsa jats ya'atëjk tanëtäkë ja tunk ja pëjk japom pëxëjk. Bueno, bueno, pues Dios kujuyëp meets mëku'uktëjktë pënatstë myëntë jyä'ätë. Linwa yä'ätë xë'ijxën xëëw'äjtën. Mijts tamëtsoktë yä'ätpë xëëw xyamëtetnë tunk ja pëjk tsuj ëy. Mëti o'ktsyo'ontä'äk lunes jatëts tsuj ëy.